Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Sample Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik dia na·simangna 18, 10 month, 2025 mo. De, da·alni isapko niatna skang, niangna skang, na·simangna on·atna skang, mijalni result-ko bang·gija niplatna mo. Mijalode na·simangna first-o Meghalaya-ode, beta kal·ana. 59 kal·amo. 59 kal·a. Second-ode beta 99 kal·amo. Anga 99-kode na·simangna first-o salda bleke on·achim, PL number on·gipao. Jemangan PL number-ko kal·a, na·simang mijalo PL number kal·giparangde uigenmo. Mijalo anga na·simangna house-kode 1 ming 2-ko on·achim. Ending de na·simangna 9-ko on·amo. 9 aro 8-ko on·a. Da·ode 9 ending de namen success ong·amo. Jemangan angni house aro ending on·ako ra·gipa uamangde man·engenmo. Jemangan na·simang ka·donga. Angni ending de ong·ja ong·janoba na·simangna antio changgittamrangde ong·enga. Indiba anga na·simangna direct number, hit number-kode basako basa nange man·engamo. Angni isap gita. Indiba na·simangna ian chiba angni isapko na·simangna 82-ba namen kal·a. Ending 20-ora 2 house namen angni isapko kal·a. Mijalode na·simangna 59 mo. 59 kal·gipaoba ian na·simangna angni isapko 9 ending-ko namen success ong·e kal·jokmo jebongbo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·bana skang mingsa uiatenga. Jemangan na·simang angni video-ko namnika, subscribe ka·bo, subscribe ka·e donbo, share ka·bo, saksa sakgipana like ka·bo mo. Na·simangoniko anga tangkakoba bi·ja. Jegita success ong·oba anga na·simangna tangkakoba bi·ja mo, indiba na·simang success sakgipana share ka·aibo, subscribe ka·e donaibo mo. Gitalgipa manderang ong·ode, subscribe ka·e donbo mo. Na·simangna angni video tarianiba sanaba sanabade dakchakaniba ong·aigen. Jemangan ra·a, na·simang angni formulako ra·gipa, salanti ra·gipade ma·siamo. Unigimin na·simang ending ra·naba ka·donga. Angni ending on·atako, house on·atako ka·dongamo. Bang·batan comment ka·rongaia. Nang·ni ending da·alde sure aganatbo nang·ni ending-ko niming. Mijaloba anga na·simangna 9-ko aganatabamo. 9 aganata, 9-ko ra·bo niming aganata, ja·manoba 8-ko ra·bo ni aganatamo. Ian minggni ra·ode na·simangna ending ra·oba lap ong·a. Jemangan haida single on·atode na·simangna basaobade gunaba donga, gujanaba donga. Anga na·simangna minggnisan on·enga ending-koba. Jemangan minggni na·simangna gong 5 ra·oba 100 ong·genmo. Man·ade beta ong·onok 450 man·gen. Badiaba biaprangode 90 on·aba, gongsana 90 on·a. Unigimin na·simang jemangan ending ra·na ska, da·aloba ra·bo. Angni ending-ko haida salsa salgni gujoba na·simangna gutelaia. Angni ending on·ataba na·simang kal·e nike ma·siamo. De, ripengrang da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga. Jemangan da·alni house aro ending-rangko kal·na ska, kal·aibomo. De, da·alni house-ko skangba anga na·simangna ra·benga. Da·alni house-de anga na·simangna 7-ko man·amo. 7-ko man·a. Aro 2-ko man·a ne. Ending-de beta-ko man·a. 6, 1-ko man·amo. Ian na·simangna kal·na gita namen nama. 7-ni value-ara 2, 6-ni value-ara 1 mo. Na·simangna ending-ba daken kal·na nama. Jemangan kal·na ska kal·aibomo. Da·al ending ra·nagipade na·simang 6 ming 1-ko ra·na gita man·gen. Da·al house ra·nagipade na·simang 7 ming 2-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode na·simang uniko tari kal·nade ming 12 guti ong·katgen, jemangan tari kal·e bujok. 72, 27, 61, 16, 26, 62, 17, 71, 76, 67, 12, 21 mo. Iano na·simangna ming 12 guti ong·katgen, jemangan tari kal·na ska, tari kal·ai bujokmo. De, da·alni PL number-ko anga ta·rake on·angna, na·simangna PL number pangna nanga, PL number-kode tariatrongaia. Basako PL number kal·gen uakode aganade man·ja. Unigimin na·simangna salantin tariamo. Jebongbo da·alni PL number-ko kal·na sikjaode na·simangna direct number, hit number-ko anga na·simangna ra·benga, jemangan PL number-ko kal·na sikja, kal·na gita man·agenmo. Da·alni PL number-de 22, 11, 66, 00, 77. Ia 77-ko ra·enibo. Iako 22-ko ra·enibo. Angni isapni gitamo. Jemangan na·simang PL number ra·na ska, PL number ra·ode na·simang iakon ra·na gita man·genmo. De ra·ode. Da·alni direct number-ko anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni direct number-ode betako na·simangna ra·bengena. 17 aro 20, 26, 07, 06 mo. De, unikode na·sima ia 06-ko ra·e nibo. Ia 26-ko ra·e nibo. Jemangan ra·na ska, ra·ebojok. Da·ode, bon·kami hit number-ko anga na·simangna da·alni bako hit number-koba ra·benga. Jemangan hit number-ko ra·na ska, ra·na gita man·genmo. Da·alni hit number-ode, 62, 60, 60, 71, 02 mo. Last-ode 70-ko kal·e nibomo. Angni hisapni gita jemangan ra·na ska, na·sima ra·na gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·sima ia 62-ko ra·e nibo. 02-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na ska, ra·e nibo 02-ko. Jemangan ra·na ska, ra·ebojokmo. De, da·alni isaprangde iarangan, jemangan ra·na ska, da·ode ra·na gita man·genmo. Da·ode, mijatamo angni jumang nikgipako na·simangna sualatna. Mijatamo anga na·simangna jumangchi gari salamo, anga an·tangan gari salenga. Da·ode angade na·simangna 6 re·aigen. Angade salbisba dongja. Deba anga na·simangna an·tangan gari salamo. Mikkitaloba gari salenga aro jumangchiba ia an·tangni gari salgipakon gari salamo. Da·ode gari saloara jemangan na·simang jumangko pe·e ra·e nina skode ra·e nina gita man·genmo. Da·ode jumangchiara anga ia Nongstoin rama gita Shillongchina re·angengachimo. Shillongchina re·angora da·ode tik tak ia Police Bazaroni, Shillong Police Bazaroni re·bapilengamo Meghalayachinan, ia Garo Hills-chinan re·bapilenga. Ian Meghalaya second garikoba salangamo. Da·ode Police Bazaroni re·bapiljok. Sokbaode anga ia Nongstoinona sokbao da·ode mikrakba changaijok. Ian re·bapilenga, na·simang pe·e ra·e nibo. Ian Nongstoinona sokamo Khasi Hills. Aro an·ching Garo Hills-onade sokbakuja. Ja·manode merakana anga mikrakba changaijok. Ia mikrakba chango da·ode ia salanggipaora bostu salna re·angachimna angara pickup-ora. Ia bostukora maiko salbaskengachimna, Shillongchikora am·pangko salbengachimnamo. Dake nikamo jumangchide am·pangko salbengama. Shillongode bano am·pangko man·genmo. Jibongbo jumang jokona nikaia. Dake na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibo. Ia am·pangni mitapora maiakana tangka ra·baengachimara, tangka. Tangkara skangni tangka 1000ni note, 1000ni note-ko gaitgni ra·baengamo, 2 lak ra·baengachim. Ia am·pangni jangchio dape ra·baengamo manderangna keneming, am·pangni jangchio dape ra·baenga. Da·ode na·sima iakon pe·e ra·e nibomo. Garide na·simangna pickup-de 4, 5 re·aia, 4, 5 re·aia, mandede 6, 64, 46 aro 54, 45 dake na·sima ra·na man·gen. 56, 65 dakeba ra·na gita man·genmo. Tangka 2 lakde na·simangna doublet i·gen, doublet kal·gen. Aro 8 ending, 8 house kal·naba dongamo. Jemangan jumangko pe·e ra·e nina ska, ra·e nina gita man·gen. Ian tangkade 2 lakko anga na·simangna tangka gitcham skango 1000ni note, iako na·simangna anga gaitgni ra·bengamo. Da·ode, jemangan ra·na ska, ra·ebojok, angni gari salgipa pickup-de Assamnisamo, Assamnisa. Indiba anga Meghalayachi napaha. Aro ia gariko na·simang pe·e ra·e nina kusi ong·oba garide 4, 5 re·rongaia angni jumang nikanio ia pickup-de. Kongbang dakanigimin 5-ba re·rongakon. Angni jumang nika changantin basakobade 5 kal·aia pickup-demo. 5 house, 5 ending, 4 house, 4 ending dake na·sima ra·na gita man·genmo. De, da·alni isaprangko anga skanggipa on·ataha. Jemangan isapko kal·na ska, kal·aibojok. Da·alni jumangkoba na·simangna sualataha. Ra·ebojokmo. Ian Shillong Police Bazaroni pil·bapilaia. Iako na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·ebomo. De, da·alni video-de rangsan nisubaa sakantikon mitela.